Nsemo TV, kibansala ya bambuta, kibansala ya bambuta. Mu mbuka mema, mu mbuka madioko. Kibansala bambuta. Ngoma ya baleki. We, bana Kikwit, c'est vu de loin, nalobi chaîne ya kotala eza moko, Nsemo TV. Nsemo TV, o ba gag, ba film, ba série, information makasi na Nsemo TV. Nsemo TV, c'est très amusant et très mignon. Nsemo TV eza fantastique. Nsemo TV, kibansala bambuta, ngoma baleki, bampangi, bana nyonso ya kimvuka Nsemo TV, partout beno me zwa beto bubu, beto ke na Kikwit, bonso bikalulu déjà, bampangi nyonso ya me zwa dibaku ya kulanda beto na République Démocratique du Congo, beto ke na Kikwit, beto kele Nsemo TV, avec Montréal, papa Vincent Kinwa, Nsemo TV, papa Nsemo, mpila beto me mesana kubinga ndi. Bayina me zwa mpi dibaku ya kulanda beto na mikili ya banzenza, mpila beto tubaka bampangi ya ba diaspora. Na émission ya bubu beto ke sala émission programme na beno, beto kutana na mpangi Joseph Kimpiabi, JDK Décor, mpila beto me mesana kubinga ndi. Awa, kele na site na ndi, place ya ke sala bisalu na ndi, beto ke zola be zaba nki bisalu ya ke salaka, parce que yo ke mbala zole, beto me zwa ndi awa na Nsemo TV, ke émission programme mpila mu ke tuba, beto ke kwisa samu beto baka mabanza na ndi, be zaba nki ya ke yindula samu na Kikwit ya mbasi, nki mpi ya ke mona samu na Kikwit ya bubu, nki mpi ya ke na kusala samu na Kikwit, be ke découvrir yo beno nyonso, ka be me landa beto na kati. Merci na beno na confiance ya be me pesaka beto. Merci na bampangi nyonso mpila be ke s'abonner kaka, be ke continuer kulanda Nsemo TV, beto ke pesa beno matondo, beto landa na kati. Beto me vanda na mukidi ya nene, ya ke nata beto na Tshikapa, Mbuji-Mayi, Kananga, Idiofa, Kahemba, Gungu. Na ntwala, kibansala ya nene me vanda na nima mukongo, me ba kota na kati. Mu tuba nde beto kota na kati, samu beto kutana na mbuta, nganga mayele, mpangi Joseph Kimpiabi, mpila beto me mesana kubinga ndi JDK Décor, na zina me zabakanaka, zina me kwena nsangu. Bubu ke nsadi ya Nzambi ya nene. Ntangu nyonso beto kutani na Kikwit, beto zaba ve, a me kuma plus Kikwitois de retour, soit a ke vutuka toujours na esprit ya centrale des garçons, mpila beto bingaka nde Sembati, ou bien a ke vutula kaka ngindu nde, mu kwenda mu ke tala bampangi, nki ke nata ndi toujours na Kikwit, beto zola beto zaba yo bubu. Mais avant beto kota na mbuta, mu ke zola mu songa beno nde, mbuta Sangasa Pius Ndwatshi ba songa mu tout le temps nde, nseke ya bo ke zika bamvumbi ya majamu ke munkwa no ke tula tiya. Bubu, je pense que mu ke na munkwa nseke ya kutula majamu tiya, na ntwala na beno bampangi. Beto baka ntangu ya kuyamba mbuta, mbuta ebole. Mbote mpangi Mignon Sangasa. Kiese na kuyamba beno dia awa, bubu yai. Voilà, mu ke na disposition na beno, sambu beto solula mambu me tala bwala na beto ya Kikwit, Kwilu, RDC. Mbuta, ke mpi kiese mingi na kuvutuka dia bubu na kati ya kibansala ya nene, bubu beto ke na lweka ya Kwilu, mu ke zola nde Kwilu, en tant que nsadi ya Nzambi, peut-être yo ke nata ba inspiration, parce que beto ke na nature, bansadi ya Nzambi ke zola nature mingi. Mais ka beto me ke vutuka bubu mbuta, c'est parce que na émission ya ntete beto me sala na nge, bampangi mingi ya Nsemo kulomba nde nge vutuka diaka. Nge vutuka, o yo na bubu me tuba nde no beto vutuka diaka. Beto kwisa, beto zaba nki mbuta me natila beto ya mpa na kati ya Kikwit. Mais mu ke zola mu kotisa nge na émission ya bubu, mais mu ke zola ka mu vutuka na ndinga ya mbuta Sangasa Ndwatshi ba tuba nde, masa wini nkoni, yisin ntengi. Yo ke na kimbunda. Nde masa kwena nioka-nioka samu yo zanga muntu ya kusonga yo nzila. Mbuta bubu, beto me vutuka, mabanza ke mingi. Mais mu ke zola ntete, nge songa munu. Dynamique mosi beto binga nde kuwakana ya mpa. Mu ke zola nge songa na bampangi ya Nsemo nyonso ke landa nge na monde entier, kuwakana ya mpa kele nki, mbuta? Bonjour bampangi na munu nyonso na monde entier. Bubu yai, mbala nkaka mu ke vanda na ntangu ya ku expliquer beno mingi mingi kuwakana ya mpa ke nki, banani, mpi sambu na inki. Kuwakana ya mpa, yo ke dibanza me katuka kisika ya Honorable Nico Gitumbu Matuta. Komba Kibansala. Komba Kibansala. Ya me kwisa samu na ku poser candidature na ndi ya députation nationale na provinciale. Un malheureux candidat parce que a basika ve faute de seuil ya parti na bo na niveau ya national. Ya nata ngindu ya dibanza ya kuwakana ya mpa. Alors, kuwakana ya mpa, beto ku adopter yo. Sambu beto tuba nde, mfumu ya bwala, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, va kwisa mpi kusala élection na ndi wapi? Na Kikwit. Alors ya me kwisa awa, yo vanda yandi Nico Gitumbu Matuta, na bampangi ya nkaka, je cite, Excellence Massamba Kinwani, David Mbwankem, Claude Maluma, Alex Mfumuti, Général Munene, munu mosi ya ke tubila beno, ya Pasteur Joseph Kimpiabi, JDK Décor, na yandi Nico Gitumbu Matuta, et puis beno kusu yika le conseiller spécial ya chef de l'État en matière ya sécurité, Eberande Kolongele, pardon. Beto vanda choisi ya kusala campagne ya chef de l'État. Alors beto kotaka, beto créer dynamique kuwakana ya mpa. Ya beto problème kuva mpi dia, sa nde beto me wakana. Sa bwala na beto kwenda ntwala. Bwala ke kwenda ntwala ka bantu me wakana. Bible ke tuba nde, bantu zole sala route ensemble ve, kana bo me bika kuwakana ve. Alors kuwakana ya mpa kwisa na bangindu mingi ya mpa. Ya ntete, unité. Inki discours ake vukisa beto nyonso? Inki ke sala que unité na beto sala inki, yo fwa? Alors beto mona nde politique me kuma ya divumu. Au lieu ko vanda politique ya ku relever population, beto na kuwakana ya mpa beto, politique le vanda ya pili ya ve. Ba chef de l'État nyonso me kotaka kwaku, beto vaka ba opposant. Mobutu, qui l'opposant. Le père, qui l'opposant. Joseph Kabange, qui l'opposant. Na Fatshi beto na twande ve, ve, ve. Deuxième mandat yayi, makambu opposition le vanda dia ve. Beto bika ba opposant, mais beto kuma na style na beto ya Mputu. Ata opposant, bo ke solula sala mambota bwala. Nge comprendre, hein? L'opposition républicaine. Voilà. Donc, be fwe solula ata be ke ba opposant. Kuvanda opposant ke kimbeni ve. Ki opposant na beto kwa ke kuma na kikenene, yo ke kuma na jalousie, na kimbeni na kati. Non, la politique, c'est pas comme ça. Excusez-moi de vous dire que yo ke opposition des idées. Yo ke vanda opposition des individus ve, yo ke vanda opposition des idées. Nge, nge ke zo vanda parti socialiste, sa nge ke zola kuvanda proche du peuple. Mu mu ke zola kuvanda parti, non, capitaliste. Nge comprendre, sa mu mu ke na mfunu ya kuvanda mbongo. Nge mona ba idée, choc des idées, yo muntu ke salaka opposition. Kosi muntu ako songa peuple, beto, beto ke zola pili yayi, bo voter ngai sa mpila nge tula. Mais mbasi no ka be mona, be seka, be dia kisika mosi, be ke ve ba mbeni. Ya beto vanda kimbeni. Yo yina beto bana kuwakana mpa kimbeni ya buo pia. Nge mona. Kana be ke wakana, nge le sala ve kima na nima mukongo na munu. Kana be ke wakana, kima ya ke kimvuka ke ya beto nyonso. Nge le banda kuzenga bitini ve so kuma ya nge. Kana be ke wakana, kana voiture ke ya beto na famille, nge le kumiso ve voiture na nge kaka. Kuwakana ya mpa ke zola kusonga mbi nde non, bima yina nyonso ke ya beto. Beto fweti landila yo ensemble. Alors, kuwakana mpa va zola dia ve makambu yayi, nge chef coutumier, nge maire de la ville, nge bourgmestre, be décider entre beno tatu que beto ke zenga bitini na ntoto, beto teka yo mapangu. Peuple na kati be me yindula ni ve. Peuple ke na mfunu ya zandu. Peuple ke na mfunu ya terrain ya football. Peuple ke na mfunu ya terrain de jeunes. Peuple ke na mfunu kiese nani yo mana ve, mais be me teka mapangu. Be me tula bantu. Est-ce que be me yindula peuple? Kuwakana mpa ke zola makambu yina ve, kuwakana mpa ke zola ntete avant kuteka yo, beno sala projet ya ensemble, beno tuba tala kima beto ke zola sala kisika yayi. Be ko mona peuple, peuple, be banda kuzola beto sadila beno. Mais beto le baka nswa ve ya kusadila beno, sans kusonga beno nki beto ke zo sala. Bon, awa, beto ke zo teka mapangu, tala mpila beto me yidika, tala mpila ta vanda, tala mpila ta, bo ke binga yo nki, urbanisme. Be sala plan d'urbanisme ya kisika yina bien avant que be teka yo. Alors, be ko mona peuple, peuple ku décider. Yo yina na kuwakana mpe tuba nde non, c'est fini. Kima mosi beto baya ile sala dia ve, sans que peuple kupesa beto aval na yandi que munu me ndima kima be ke zo sala nki, ke zo sala. Mbuta, ka mu ke zo nganga ve, lolula fioti, ka mu ke zo comprendre bien ngindu na beno. Donc, veut dire, na kuwakana ya mpa muntu na muntu kuvanda na couleur politique nani, mais beno nyonso kimvuka kikuma Kikwit. Intérêt Kikwit. Mais bien sûr, Armand. Kana Armand, kana Mignon. Mignon, kima ke vukisa beto nyonso ke ntoto na beto ya bankaka kuyambudila beto. Beto yambudila bana, bana ya bana ya bana ya bana, tiki mvu na mvu miakulu. Nge comprendre? Bon, nki mutindu beto kuma bisakasaka? Ve, beto nyonso, nge vanda na couleur politique na nge, munu na couleur politique na munu, na bangindu na nge, tomisa bwala ya, na bangindu na munu mu tomisa. Ya beto ke ko mona peuple ke, munu ngindu na mu ke yayi, yayi ngindu na mu ke yayi, munu plan na mu ke yayi, yayi plan na mu ke yayi. Peuple kupona. Ya tuba ve, na lweka Mignon, kima pidia, kima pidia, kima pidia ke mbote. Na lweka Pasteur Joseph JDK Decor, kima pidia, kima pidia, kima pidia ke mbote. Beto tala nki mutindu bo le wakana, samu beto bénéficier na babima yayi nyonso. Mbuta, mu ke zo beto kwena mwa malembe samu nkangu kulanda mbote mbote nki beto ke zo tuba, mpi bo comprendre. Mu ke tuba nde na kati ya kuwakana ya mpa, nki place kuwakana ya mpa me pesa samu na bangindu? Sa na nki mu ke tuba pe na mbuta. Na bilumbu nyonso ya beto me kuma kuyela, beto me kuma kucomprendre mpi démocratie, beto ke mona nde bangindu ke dia na kifulu ve na luzingu na beto ya bubu. Bantu me kuma kulanda plus fanatisme. Mbuta Joseph, parce que ake kwisa Kikwit, ke katuka Mputu, ta pesa mu short, ka pesa mu mpu, ta kabila mu 5000, sa na munu, mbuta ke nsusu wa bwala, mbuta ke matembela ni manzo, nki kifulu kuwakana ya mpa me pesa samu na bangindu? Bon, nge mona ka nge me tuba kuwakana ya mpa nki, nki no me pesa bangindu. Kifulu yo ke pesa ngindu. Yo yina ke kifulu ya beto ke binga beto dibansa ya mpa. Nge mona, dibansa ya mpa, yo ke simple. Nki, nge na munu, beto le sala samu na mambote ya Kikwit. Mais, beto songa ve Kikwit nde nki mambote nge ke sala beto, to nki mambote nge me sala beto, yo yina beto fweti sadila nge nki mambote. Yayi dibansa ya mpa. Munu bubu yayi, mu ta kuma ve ministre, sa mu sumba ba jeep. Mu ta kuma ve ministre, sa mu sumba banzo. Mu ta kuma ve ministre, sa mu fulusa ba compte na banque. Mais dibansa ya mpa ke tuba, na mwa ndambu ya mu ke ti yo, nki mutindu mu me tula yo na ntoto yayi, sambu yo butuka, yo pesa kiese na bantu nyonso. Yayi ke dibansa ya mpa. Nge kwisa, nge tala, nge tuba nde ve, kisika mu le yidika. Kaka nge tunga briqueterie, nge tunga centre de formation professionnelle, nge tunga menuiserie, nge kutunga atelier à soudure, nge kutunga, nge ke comprendre. Awa mbasha nge ta kwisa nge ta ngu kuto me transformer sa plan kele, projet kele mpi ya le long ya masa yayi. Yina dibansa ya mpa. Me ko kokula ve kisika, beno pesa mu mbongo pidi ayi, beno pesa mu mbongo pidi ayi, beno defisa mu pidi ayi. Mu me banda ntete na ba moyen ya mu ke ti yo. Est-ce que mu me yiba muntu? Est-ce que mu me kubotula ntoto ya muntu? C'est ça dibansa ya mpa. Dibansa ya mpa ke zola nde mwana nyonso ya Kikwit, ya Kwilu, ya RDC, na cadre ya kuwakana ya mpa, dibansa ya mpa ke zola nde nge vanda na ngindu ya kutuba, na yina nge ke ti yo, nki mambote nge le sala samu na bwala na nge. Me kusosa ve nde nki bwala na nge le sadila nge. Alors, mbuta, ntangu beto me kwisa awa, mu ke na kuyindula diaka mbote-mbote. Yo vanda plus na temps ya ba propagande. Beto mona bo nde ntangu be ke na ku encadrer ba jeunes kuluna, be ke pesa bo kisalu, bo zaba kutunga, bo zaba kusala bisalu ya maboko, beto mona bo nde yo ke plus kasa na propagande, kana ba élection me luta, mambu yina ta suka. Mais bubu, kaka na mabanza ya mpa nge ke tuba, mu ke zola nge songa beto nki, après ba jeunes kuluna, nki, na kuwakana ya mpa, mbuta Joseph me nata diaka bonso dibanza ya mpa bubu? Mignon. Inki dibansa ya mpa me nata? Après formation ya bakuluna. Après formation ya bakuluna. Mais nge zaba nde formation yo bandaka, mais formation yo ke va en continu. Nge fwe accompagner bo. Ya beto bakuluna kuvanda ve nde bo kwisa, bo longa kaka, beto yambula bo dans la nature. Discours na beto kuvandaka kucombattre ntete l'esprit kuluna. Et puis, kupesa bo ba outils sambu bo vanda ve tenté ya kuvutuka na esprit kuluna par quelque manque na vie na bo. Alors, na combat esprit kuluna, bantu ke mona nde beto ke longa bakuluna kisalu. Mais yo ke kaka kulonga bo kisalu ve. Éducation mosi ya ngolo ke luta tous les jours. Ba conseil ke luta tous les jours. Et puis kisalu ke salama tous les jours. Donc, éducation yina, dès que bo ke kwisa ntete, beto ke baka ntangu ya kusamba. Pasteur Jado ya ke ti munu na kisalu, nsadi ya Nzambi, en tout cas, mu ke budila maboko mingi, bo nyonso na ba diacre Cyril, na église na beto CCP Kikwit, ya ke soutenir spirituellement ba action nyonso ya beto ke sala. Bo ke yambaka bana nyonso ya bakuluna ya ke kwisa formation professionnelle na suka-suka de 7h15 à 8h. Bo baka ntangu ya kulonga bo. Bo baka ntangu ya kulonga bo. Ya ntete bo yamba bo na kisambu. Na nima bo baka parole na appui ya Bible, sa beto pesa bo éducation biblique. Selon notre foi en Jésus-Christ, n'est-ce pas ? C'est notre foi en Jésus-Christ qui nous a restaurés, ça peut restaurer aussi ces enfants-là. Alors, dans cette éducation, nous les accompagnons à choisir un autre esprit et abandonner l'esprit méchant qu'ils ont. L'autre esprit, c'est l'esprit d'amour. L'esprit de Dieu, le Père, le Créateur, il est amour. Amour me bukana entre bo. Alors, ya beto ke recoudre un esprit na, et c'est l'œuvre du Saint-Esprit en Jésus-Christ qui commence à travailler avec eux. Et ils commencent à rejeter maintenant la haine et l'esprit de division, et tout esprit que le kuluna apporte. Le kuluna, avant de devenir dans quelqu'un, le kuluna, c'est un esprit qui nous vient d'ailleurs. Vous comprenez ? Deuxièmement, nous les accompagnons à choisir et à suivre Christ. Dernièrement, nous avons eu 34 baptêmes. Les enfants ont témoigné. Ils ont accepté d'abandonner. Les parents qui étaient là pleuraient. C'était la première fois qu'ils entendent le témoignage de leurs enfants. Voir jusqu'où le diable les avait amenés. Nge comprendre. Donc, salu na kutuba nki, kana nge me katuka pana, nge yambula bo mpi ve kaka na, sambu divumu ya ke na nzala, ya ke vanda tu ke waka ve kaka prière, prière, Yezu mpi kudisa bantu. Ntangu nge fwe kota na kisika kutuba, nki mu ke sala sambu bantu kudia? Yo yina formation professionnelle. Alors, formation professionnelle ke kwisa ramener bo na nzila ya kisalu. Bo vanda bo nyonso perdu. Bo vanda mfunu ve na bwala. Bo kwa kanga bo tula na prison. Bankaka ke zola bo zenga bo bantu. Bon, donc, beto me ta nde ve. Ke ve kaka Kanyama Kasese. Yo kuna ke vanda par obligation. Mais ke na discours ya nkaka beto lenda nata. Sambu bana ya bo choisir bo mosi kubasika na kuluna. Beto ta gagner bo. Sambu bima ke vanda ya obligation. Des fois, yo ke salaka ke récidive kusalama. Mais muntu me ndima ya mosi na kubasika, en tout cas, yo ke difficile asala nki, ya vutuka. Quand même, montre déjà mambote kusala nki, ya kubasika. Bubu yai, bana promotion ya ntete ke na kusala na ba hôpitaux, na ba chantiers mingi ya ville, beno ke na kumona, bo ke na kusala bankaka na ba chantiers na Kinshasa, à gauche, à droite. Et ya bo ke kwisa vutuka, beto ke mona mpila ake budila nge disolo ne, papa, awa mu va, be va mpesa mu 3000 ya transport, mais bubu yai par jour me kuma kuba 15 000 francs. Oh, mais moi, Joseph, je suis content. Je me dis, j'ai servi la nation, tu vois. C'est ça, libansa ya mpa. Qu'est-ce que je peux faire pour ma ville ? Je ne dis pas la terre, mais la terre sans les hommes ne sert à rien. Donc quand je dis je fais pour ma ville, c'est pour la population ya ville na munu, nki munu lunga kusala. Mu ke zola mbi kuvanda nemi, sambu na beno nyonso ke tala makambu na ba Mputu wapi wapi, beno tuba ve ne be ke ba pauvre, beno tuba ve ne be ke na ba moyen ve, beto kwisa kaka na ba ngindu. Ba ngindu yina na fioti beto vanti yo na poche, yo ke na kutransformer makambu, yo ke na kutransformer. Ntangu ke appartenant ya Nzambi. Nge sala kaka. Yandi muntu ta zaba nki mutindu ya ta kumisa dikambu na nge. Bubu yai, na kuwakana ya mpa, beto me nata dibansa ya nkaka ya mpa, ya me tala makambu ya culture. La culture, c'est la vie. C'est tout là. Contribue à notre culture. Nge comprendre ? Culture kele luzingu. Ka nge na culture ve nge ta zinga ve. Nge ke bisaka saka, bonso fou. Nge ke comprendre ? Hein ? Culture kele luzingu. Donc, na kuwakana ya mpa. Bon. Mbala nkaka, na question ya nge mu me suka kaka na le passé. Avant mu kangula culture, mu songa diaka avantage ya centre de formation professionnelle CEFPA Kikwit. Kana nge mata kuna nge ta kukuta ba machine, bana ba nkento, plus de 25, bientôt bo ke kuma 30. Ya lweka nyonso bo ke na kiese, bo ke na kulonguka couture. Couture. Ingi muti beto ke lwata na Kikwit. Nge comprendre ? Yo ke na culture na beto. Mais, bana yina bo vana na nzo, kima kele ve. Sambu na centre de formation professionnelle bo yandi ku Scott. Yo me kuma kiese na kumona ba nkento, na babakala mingi bo ke sala nge. Fois passée nge kwisa nkento ba mosi ka na maçonnerie. Mais bubu nge na ba nkento 24, 25. Bo ke na kuyika makaka. Tata longi na bo, mama longi na bo kuna, mademoiselle Ruth Couture et Mode, a me tuba non, non, mu ke na mfunu ve ya kuyambula bo bo kwenda. À tout moment bo ke kwisa beto ta réadapter bo sa bo baka train ya, puisque ke première promotion. Nge ke comprendre. Ya ike nki, ya ike nki, mabanza ya mbote me katuka na kuwakana ya mpa. Kuwakana ya mpa yina, ba dibansa kuvana na kati ya nkaka ke ya culture. Mpi yina beto ke sala na centre me mana ve, samu question ya kuvanda, est-ce que beto ke continuer ? Non, non, non. Beto ke toujours en continuité. Et puis, mu ke zo songa nge ke, beto ke kusosa bo diaka ve. Nzambi me sala grâce. Bantu me mona bisalu beto ke sala. Bo me banda kunatila beto ba jeunes na bo ya quartier. Bo mosi me banda kunatila beto. Bana veuves me kwisa. Bana malavu ya zulu, ya kuva zola ve kukwisa. Bo me lomba. Bo lomba nkutu publiquement na scène. Alors papa, mu ke kusu basika na dibansa ya mpa, ya me tala culture. Beto me manisa ve, hein, ke na volet sport, beto me kangula ntete ve. Ka dibansa na beto ya mpa. Nge mona. Mu nda tubila nge yo pourquoi na luse ya mpa, sa beto ta kuma, beto intégraka volet sport. Bima nyonso beto ke sala miniature, yo ke na kisika beto ke zo loger yo pour de bon na décor ya Kikwit. Alors, mu me tala. Niko, or na beto sala campagne, beto lenda sala yo ve sans culture. Culture na beto, yo ke rumba. Beto sosa ba musiciens. Beto kutana na Kikwit na union ya ba musiciens ya Kikwit, bo ke binga yo UMIKI. Avec le président Ken Ngita, que je salue au passage. Le président Ken Ngita, bon, empereur ya groupe na ye. Ngai faut na benga ye le président Ken Ngita, que je salue au passage. Un homme cohérent, qui n'a jamais abandonné le poste, qui est toujours là. Vraiment, quelqu'un à qui je peux dire beaucoup de bien. Beto me mona nani, Ken, tala, Kayiba mutu ake na benga ye, Kayiba. Hein, Gelor Kayiba. Po ye na Niko, baza neti ba noko na ye. Abi noko, noko, zela biso za na mouvement na biso awa, Union des musiciens de Kikwit, zela na kende kobenga président. Aye lobi na yango, baye kobima na nani, na Ken. Ken ayoki biso, ayoki biso, ayoki biso, to proposer simple. Depuis le premier jour, tozo, bon, ok, biso élection awa. Toza na besoin tosala na bino ba musiciens Kikwit. Mais po totika bino te. Ya, makambo musique me vutu na nge na Lingala, beto vutu ntete beto sola Kikwit. Sambu beto bika beno ve, nge zola Kikongo. Beto sola. Donc, beto songa Ken Ngita. Bon, Ken, beto ke na mfunu ya kusala campagne ya Nico Kitum Matuta, yo ta kwenda mpi na campagne ya chef de l'État. Ok. Mais, beto ke zola ku s'engager na beno sur un projet. Ok. Sambu beno ndima nde kikuma kele ya kukwisa. Beto ke zaba nde be ke na bantu mingi be me vanda vanda ti bo, hein. Mais beto ke tala bo ve. Beno vanda na mayele na ntu. Kana be mona nde projet na beto ke bien, on ta twadisa beto nyonso na ntwala na Kikwit na beto, beno ndima beto. Mais beno losa beto ve sambu nde be ke déjà na ba couleur politique na beno. Yo ke yo ve. Nge, nge ke culture, nge le vanda ve ya kukangama kisika mosi. Mu songa keni pidin. Nge ke muntu ya culture, muntu nyonso ke zo budisa nge. Kwe bula. Mais yo ke makambo ya dibansa. To, beto me mona ba Johnny Hallyday, ha budila Chirac, ha budila Mitterrand. Nge comprendre? Ha me tala culture na yandi, yo ke kwenda partout, mwa mbongo na mpi ha me sala nki? Ha bupia. Alors, keni kutala, projet na beto kuva simple. Beno ke sala, beto projet kele de Kikwit au Zénith de Paris. Est-ce que nge me wa Kinshasa na kati? Yo me salama nte ve. Nge katula ba musicien na Kikwit, nge pumbuka Kinshasa direct na Zénith de Paris. Yo yina mu ke soutenir aéroport international lo salama na Kwilu. Comme ça, beto le kwendaka na Amérique, mbi sanga beto luta na Kinshasa. Nge comprendre, hein? Beto ba producteur na ba artiste ya monde ya Culture Plus, beto me tula déjà dibansa de Kikwit au Zénith de Paris. Ah, beto me bula nte Zénith ve. Yo Zénith yango nki lumbu beto ke bula yo? Yo ke vanga kaka ba Werrason. Mais ya nani yo songa beto? JDK Décor? Ah, JDK Décor. Ha me budisa ba Papa Wemba na Bercy, na ba Zénith. Ha me budisaka ba King Kester Emeneya, ba Longue Histoire, ha me salaka ba Werrason. Donc, bo tala bo mosi, non? Munchayi, ya ke masonga. Bo vutuka, mbasi bo kwisi. Beto me ndima kutambula ti beno. Mais beno songa beto nde be trahir beto ve. Nge comprendre? Munu kwa mu kuma pasteur, munu vanda na mfunu ve ya ku s'occuper na musique du monde. Nge landa. Mais mu yindula munu ve, bantu nyonso ke tubaka, hein, église au milieu du village. Bon, église le vanda na milieu ya village nki mutindu? Deuxièmement, Dieu nous parle des dons et des talents. Hein? Nzambi ke solo ba don na ba talent. Si j'ai des dons ya kuvanda pasteur, n'est-ce pas? Mais yo ke ve héritage. Muntu abi songa mwana mu ve, mais ya mu langa don ya ki pasteur. Mais talent, yo ke héritage. Or, Nzambi muntu ke songa beto nde be fructifier ba talent. Nki mu le sala na Kuwakana ya Mpa na dibansa ya Culture Plus, sambu na ba talent ya ba jeunes. Yo yina, de Kikwit au Zénith de Paris, beto baka décision ya ku apporter un plus na musique na bo, mu songa bo, un, mafingu ve na kati. Deux, division ve na kati. Trois, yimba amour sous toutes ses formes, na mpila ke bantu sala nki, bo sepela. Deuxièmement, beto me baka bo en charge. En tant que producteur international, me banda ku produire na bo. Me songa bo, bima nyonso be ke sala, yo fweti vanda na intérêt na population ya Kikwit. Alors, beto ke sala na projet na beto de Kikwit au Zénith de Paris, trois étapes, trois pas. Reconnaissance locale, reconnaissance nationale, reconnaissance internationale. Ye mona, hein? Reconnaissance locale. Beno imiki, beno le vanda ve insensible ya ba problème ya population na beno. Ka be ke insensible, bo ta soutenir beno ve, bo ta kwenda ti beno mpi ve. Nki beto ke sala? Bon, mu songa bo nki ba problème kele. Courant kele ve, masa kele ve, mabengi, ba kuluna, mu ndoke. Beno be ke ve na mbongo, beno be ke ba musicien, be ke conscientiser, sambu population ya banda ku changer. Ba composition yina nyonso, mu muntu sadila bo. Mu ke vanda auteur-compositeur ya nkunga ya courant, auteur-compositeur ya les trois volumes, les quatre volumes ya Mabengi. Auteur-compositeur ya nki, nkunga Kuluna. Na composition, beto me matcher na Alex Mboma, hein, que je salue, le Mistinkan. Ce petit-là, je l'aime beaucoup. C'est moi qui l'ai fait venir à Kikwit et il est en train de prospérer à Kikwit et il est devenu notre directeur technique et nous ferons le Zénith avec lui parce que c'est un homme de grande salle. C'est une richesse pour la RDC. Ake mpi richesse sambu na Kwilu, sambu na Kikwit. Donc, mbote mingi la Alex Mboma, le Mistinkan. Alors, le Mistinkan asali Kuluna. Il y a une chanson merveilleuse. Voilà, donc, maintenant, ino vandaka reconnaissance locale, beto me ku se servir na support ya reconnaissance locale, sambu beto kwenda na kusala yo reconnaissance nationale. Le problème Kuluna n'est pas seulement na bwala na beto ya Kikwit, yo me banda ntama, yo me banda katuka ntama. Nzila yo baka kuva nzila ya est. Sambu kuna nzangu va zenga bantu ntu, beto kwa beto zaba ba nzangu ve. Nge comprendre? Nzangu me katuka. Nzangu kibeni ya kuzenga bantu ba ntu me katuka kuna. Ko kuna bo va mfwakakana. Nge zo comprendre nge mwena kutu. Yo me kukuma awa. Alors, sa na ku combattre yo, beto me yimba nkunga yina. Nkunga yina, yo ke songa Kuluna nyonso na bwala RDC, nki ya le sala. Ntete dibansa ya Kuluna ke esprit méchant. Vutukila Yesu, hein? Sambu nge comprendre luzingu na nge. Ya zole kwenda na SEFPA ya bwala na beno, ko longuka kisalu, po pana na kati ya SEFPA, nge le wa mpi ndinga ya Nzambi, kwaku mpi nge ke sala nki, kisalu. Mbasi nge kuma utile na nki, na société. Ya Mabengi, yo vanda ve kaka nkunga na ku sensibiliser, quel ve. Mabengi na beto ya Kikwit. Est-ce que Nzambi kuzaba ve ni mabengi ta basi na Kikwit? Nzambi kuzaba. Ka nge yula muntu nyonso awa. Nzambi, tata, soyene Nzambi kuzabaka. Asi sani nge Nzambi me yambula Mabengi kubasina Kikwit. Et puis Kikwit ke mayumbu ve, Kikwit kibeni, Kikwit yo terme, Kikwit ke ville, ntoto ya bénédiction. Muntu me songa beto yo, yo vandaka DG, nani, Nkene, ya ISP, ya beto me sala showcase ya bankunga Mabengi. Ya muntu kupesa beto historique, en tout cas muntu alomba, apesa munu yo samu mu fwete tula na kati ya livre ya Kikwit. Bantu nyonso ke binga Kikwit bayumbu, bo ke zola ku maudire Kikwit, Kikwit ke mayumbu, mayumbu ke mbi, Kikwit kibeni ke bwala bénédiction. Si nge tala kaka Kikwit, bilo ke nge accompagne, donc ke bénédiction. Nge comprendre? Na Mabengi, projet na beto ke complet. Beto me pesa chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo projet ya mvimba na nkunga Mabengi, ya transformation ya Mabengi. Mignon. Nge mona mabansa, libansa ya mpa. Libansa ya mpa. Yo ke kunata ntanga luse ya mpa. Mu bansa nde libansa. Nge comprendre? Na libansa yina bande, Mabengi yayi, comme Nzambi kuzaba nde ke mabulu, nki mutindu Mabengi le kuma bénédiction samu na beto. Ya beto ke kapilina. Faire de ces problèmes des occasions d'opportunité. Vous comprenez? Voilà. Hein? Nki mutindu ba problème na munu le kuma ba opportunité samu na munu. Libengi ke opportunité ya nene samu na Kikwit. Vous comprenez? Nalingana mu zo kota mwa fioti na baya ke yiba bambongo, bo ke yiba bambongo ya mingi vraiment. Vraiment. Ah, Tata Nzambi. Baya nyonso ke yiba mbongo ya l'État. Fwanza bo. Fwanza bo. Nge zola ntoto tellement nge pesa beto nyonso yina. Bo effacer bo na tableau. Nge baka 350 millions. Hein? Nge pesa muntu bonso munu. Nge akukusa libenga ka kwa me changer. Nge ta kukuta équipement mosi bo me tunga pana, yo ke embellir dia ville, et puis yo ke pesa caisse na population. Donc, nge comprendre nge ba 350 millions, nge yiba bwala. Pesa munu yo. Nge ta kukuta mbasi mpe nki kisalu bo me sala na 350 millions. Nge kubaka nkunga Kikwit, Fatshi, promesse courant. Yina kaka kuvanga Kikwit, hein? Le ravin. Le ravin Mabengi. Yina kaka Kikwit, le kuluna. Hein? Cause, yo ke vandaka cause, facteur, acteur, solution. Donc, bankunga nyonso ya imiki me yimba, a me yimba ve kasa na plaisir, a me yimba yo akesonga problème, e akepesa mpi solution. Mfumu ya bwala ka awa bankunga yina kibeni. Samu ba wa yo, hein. Surtout beto va tu ya yimba ya courant na RTNC, ava tala beto live. Beto va déjà au courant ka yina kutala beto. Ntangu nkunga courant beto sala, sala nki? Bantu mingi e comprendre ve. Ka nge me vulgariser problème na nge, nge me pesa chance ya ku déranger bayina ke ba, bo kebinga bo, non seulement leader d'opinion, mais ke na pouvoir ya ku exécuter, pouvoir de décision. Ka nge me vulgariser. Ya beto me yimba yo. Kamerhe kutuba yo na Assemblée nationale. Symphorien kutuba yo na Assemblée nationale. Eh ben, beto monaka bwala nyonso kusala nki? Yo bouger. N'est-ce pas? Mfumu ya bwala kutinda diaka bantu, beno kotala makambu ya courant yina. Et le résultat kuvanda ke, ya me kwisa na élection, azola courant yina opela. Bo ba groupe électrogène, botula yo na bansinga yina nyonso, yo pelisa bwala na bansinga yina. Groupe électrogène, nani mo bantu sala beto nde, Kakobola me kuma, mu kezola ve. Bantu ake kusa bantu. Courant Kakobola me kuma nte ve na Kikwit. Mais bo kusa beto, samu yo pela, o Kakobola me pela. Hein, pour des fins électorales. Non, non. Il faut kutuba vérité, samu beto ke na mfunu, kisalu beto me sala ya ku vulgariser problème ya courant, yo mona na mpinde yo me sala, courant me sala nki? Yo me kota. Donc voilà, na jeunesse, na culture, et puis bubu ayi, na chemin yina, beto me kwisa kangula studio na bo, samu na ku préparer, nki bo kebinga yo, zina no me tina munu, hein? Bankunga nyonso bo ta bula na Zénith. Ok, bo sala répertoire. Répertoire na bo. Bo me sala déjà neuf titres ou 10, awa bo ke kota deuxième studio avant départ na beto, samu bo renchérir dia répertoire na bo. Là, je parle ya imiki ba passé-pouristes, n'est-ce pas? Après, bayina kukota ve na genèse ya likambu, samu bo va ba faux opposants, bo banda kunata makelele. JDK me kuma ku diviser beto. JDK me kuzu fwa imiki. Munde, na bankunga bo ke yimba, munu, ake baka mbongo na président. Munu, mu tala ti, munu mu vukisa Papa Wemba na Emeneya. Mu kuma ku diviser ya bwala na munu kwa me kwisa nata kuwakana ya mpa. Nge mona Satana mpila ke vanda. Ya ke zaba ni beto me kwisa na kuwakana ya mpa. Ya ke banda kuyima yima, samu na kufwa idéologie ya dynamique kuwakana ya mpa. Mu nde ve. Nzambi, nki mu fe sala? Nzambi nde ve. Continuer projet na nge, nge vanda ti yo. Mu nde oke. Bwala na beto ke zangi nki? Emeneya me fwaka, Tabu Ley me fwaka. Samu na kuyidika, il faut Kikwit kuzaba nani ake zola. Beto me créer association Festival International Kikwit Kwilu. Ya ta nata beto de Kikwit au Zénith de Paris. Kuna na kati présidence ke na munu, Gino Kitumba, Doudou Kasongo ke coordonnateur, Gino Kitumba co-coordonnateur na Doudou Kasongo. Rôle na munu kele na ku transmettre bo connaissance na savoir ya production na monde ya culture, n'est-ce pas? Samu nge pasteur, me ku me pesa 3 ans ya transmission, accompagnement, après bo bo continuer. Alors beto me sala, me songa bo, samu beto kwenda ntama. Il faut pas kusala ba coup par coup. Yo ta nata beno kima ve. Beno fweti vanda bantu ya ke refuser tout ce qui est conjonctural. Beno fweti vanda bantu ke sosa ku travailler na tout ce qui est structural. Conjoncture, beto ke na nzala. Nge kuna ngai ngai kasa nge fwa nzala. Mbasi nge ta fwa nzala ve. Mais kana nge me mona nde conjoncture me sa nge na nzala, dibanza ya nzala kusosa, inki muti mu le sa samu wa dia nzala ve. Nge structuré. Yo ni beto me structurer monde ya culture ya Kikwit na Kwilu, en créant Festival International Kikwit Kwilu. Le premier festival oyo ke sala, yo ya ke na kuluta na stade na beto ya Kikwit, eh ben, na kati ya stade du 31 juillet jusqu'au 9 août, beto ke na Festival International Kikwit Kwilu na kati ya stade, beto me binga yo Kikwit Fête l'Indépendance. Bankaka ke binga yo grande kermesse, kermesse géante, mais esprit na yo kele Festival International Kikwit Kwilu. Kuna nge beto me sala, concept na beto ke simple. Ku recréer ba star, ba vedette, ba grand. Tabu Ley, bo sala ni quelque part. Emeneya, ba Ange Noir ku sala ni quelque part. Bima yina nyonso fwaka. Vous comprenez? Bubu beto ke mona ba musicien ko bula na ka bar mosi pidi ayi. A ke toka, a ke kiese, mais na kati nge mwa ka bantu 15. Na nima no bo ta pesa 30 dollars, a me yangalala, famille ke dia. Non. Yina ye kukanga culture na kati ya boîte. Culture bo ye kanga na boîte ve, si yo ke bonso masa ya, ko me katuka nge zaba ve. Mais ka nge mata ba source ke pesa, mais ko yo ke kwenda mbio, yo kwenda bwala nene dia culture ke pidini. Ya ke banda fioti, ya kuma nene, ti ya ko kuma nene. Emeneya ku banda fioti na Ange Noir. Ya ko bwana Viva, ya akanguka, bonso Kwilu. Allez, ya me comprendre kwenda Mputu, ya kuma océan. C'est ça la culture. Alors, beto me tula concept yina. Sambu chaque année, beto vanda na meilleur orchestre. N'est-ce pas? Beto vanda na meilleure voix King Kester Emeneya. Beto vanda na meilleur artiste. Beto vanda na révélation de l'année. Beto le tala orchestre meilleure chorégraphie. N'est-ce pas? Na meilleur compositeur. Donc, ba bima six yayi ke clé na monde ya musique. Nge le vanda orchestre ya mbi, mais grand compositeur. Nge le vanda ka nge, mais chorégraphe ya kusakana ve. Nge comprendre? Oui, oui. Donc, ba bima yina nyonso ke sala musique. Yo yina, beto bandaka na kupesa bo occasion ya kuyimba ba nkunga na bo zole. Mazono kuvanda bidingi. Mazono lundi, yo vandaka interprétation ya Kimpia Bibala, Fini les fiançailles, Kimpia Bioko bala nani ye, faute ya nani ye, tindelaka. Pona sapato ekoki na lokolo na yo, JDK. Bon, yo ke ve sambu nkunga na munu. Mais nkunga yina ke na orchestration mosi ya kusakana ve. Na noni, hayo, noni. Bantu ke mona bonso ke kiese. Mais bo ke zaba ve Emeneya kwa kwendaka sambu ayimba. Ta bo me sala pidi ayi, mazono na kurépéter yo. Bubu ayi, beto ke pesa ba prix. Sikoyo topesi bango ba trophée na bango, pona ko honorer ba industrie créatrice ya monde ya haute couture, donc Ruth Couture et Mode, azwi ya ye, na monde ya beauté, maquillage, tout ça là, make-up, Divine Beauté azwi ya ye, na monde ya coiffure, Coiffure et Beauté, eh ben, Thérèse Coiffure azwi ya ye. Eza bana Kikwit. Soki otali ndenge ba fille wana bazalaki, mais okondima te. Esali ye joie ya population, atikala nanu ko vivre élection te, événement ya marque wana. Mais biso tozalaki na esengo ntango tozomona kaka que makambo tosali, esala bien. Mais c'est avec un but. C'est pas pour égayer le public. Non, non, c'est avec un but. Créer de l'emploi, relever Kikwit, vendre Kikwit, témoigner par tous les petits écrans qu'à Kikwit, il y a de la richesse, il y a de la valeur, il y a de belles choses. Et puis, tosali lisusu concours ya gastronomie ya Kikwit. Tout ça, c'est pour... Na nki ba recette mbuta, ba recette mbuta? Oh, yo va mukiongi. Ok. Bwana beto ke na culture na beto, beto ke na madia mingi, hein. Ok. Est-ce que eza nde Kongo Bulu ke ba madia? Kongo Bulu. Mu ke zaba ka nkisi. Nge zaka nde yo ke remède. Mais ka nge me baka, nge tokisa yo, nge katula bululu sa na kunwa. Ntangu nge baka nge zenga zenga matiti, nge bikala, nge lamba na musaka na. Nge dia bonso, mu ke swa nge. Bonso kiludi, ou bien bonso mfumbwa, bon, mu ke swa nge, mu ke swa nge, papa. Bonso kikalakasa. Mu ke swa nge. Nge me tuba yo. Nge comprendre. Ouais. Donc, beto ke na bima mingi, bandindi, tout ça, mais yo vandaka Kilebu, Mukiongi, Mikungu na Mingolo. Bon, bonso na Mukiongi. Ke na Mukiongi ya nkaba mbunda ke lamba ya mukedi, ya compost. Yo va bisaka saka. Bon, pana. Ba jiri mbi kuvandaka bisaka saka. Muntu na muntu ku proposer Mukiongi na konso rythme na ndi. Mukiongi, nge nge lamba, nge ya, mais konso muntu kulamba, bo va six, bo va six, beto va na mfunu na cinq, kasa cinq na, bo ye kwe na Zénith de Paris, na kolamba na diaspora, ntangu diaspora ku élire nani ke meilleur chef cuistot. Yina diaspora ta pesa ndi, donc, ba instrument nyonso ya cuisine na cuisine ya mpa, ya ke kuvutuka kwaku, ya tunga cuisine na Kikwit. En tout cas, mbuta, mu ke zenga ve, mais mu ke tuba nde, na Kikwit yo me salama nte ve, bangindu, bamabanza bonso yai, banda beto me yela na Kikwit, beto me kutana nte na ba concours ya ba niveau yina ve. Déjà, yo ke songa nde bangindu ya mpa kele, mabanza ya mpa kele na kuwakana ya mpa. Mais oui, kuwakana ya mpa me kwisa na mabanza ya mpa. Nge le kwisa na kuwakana ya mpa ve, nge bika kaka na nzo ya nianga. Luse fwete vana mbi ya mpa. Ok. Nge le kwisa ve na kuwakana ya mpa, nge bika kaka na bamfumu yina ye bebisi. Non, kuwakana ya mpa ke kwisa mpi na bamfumu ya mpa. Ok. Kuwakana ya mpa ke kwisa na bangindu, bamabanza ya mpa. Nge comprendre? Ya ntete ke kuwakana ya mpa. Inki yo ke sala? Dibanza ya mpa. Inki yo ke sala? Luse ya mpa. Inki yo ke sala? Mfumu mpi ya mpa. Alors, mbuta, mu ke zola quand même beto gagner mwa ntangu. Bubu, nge ke kwenda, nge ke vutuka. Nge ke kwenda, nge ke vutuka. Bamfumu mpi na Kikwit ke yala, ke yala, ke yala. Mais nki kele luse bubu ya beto lu kupesa na Kikwit? Elongi ya mpa lu kuvana bonso nki, mbuta, na bangindu ya kuwakana ya mpa? Mignon, kukwenda kuvutuka, yo ke kutambula. Beto critiquaka, ka beto tuba munu ve. Sa munu, mu ke ya munu Etienne Tshisekedi. Yo ke luvunu ve. Ya mu me va na diaspora, mu ke Etienne Tshisekedi. Tata na beto. Ya mbanza na beto ya Kikwit. Tata na beto, kilumbu ya me fwa, kuva kilumbu beto va katuka Paris na Excellence Massamba Kinwani na kotala ni. Mu va natila ni magazine ya beto sadila ni, ya beto lombaka na ba politiciens tout nde tula i makambo kutula bibaya kele ve. Beto nyonso ke soutenir candidature ya Etienne Tshisekedi. Comme ça, beto tala na simu, kana bo ta nunga beto. Ya me fwa, eh ben, beto me tala. Courage, Etienne, mwana nandi Fatshi ke na yo. A me longa ni politique. A me vivre mampasi ya opposition, n'est-ce pas? Oui. A ke zaba ngindu ya tata. Beto nyonso, beto wakana, beto nde non, beto ke na nima nani? Ya Fatshi. Nge comprendre? Nge landa bien. Alors, ya Fatshi me kwisa awa, beto nyonso me tala nti ya me kununga élection ya ntete, ya me kuma président de la République, beto nde kwisa, kwisa mi mbo, mu kwisa avant. Nge comprendre, hein? Oui. Mais yayi, ya tula ye vraiment donc na kati exercice. Tout faire samu na programme ya chef de l'État réussir parce que, ka me échouer, yo ke bonso diaspora tout me sala nki, a me bela. Ka me échouer ko bonso de père et de mère me sala nki, a me bela. Oh, de père et de mère na kati ya présidence. Et puis, de la diaspora, comme moi, jamais mu le vanda contre Fatshi. Mais sani mu ke tuba. Ya beto ke mona kukwenda, kuvutuka, kukwenda, kuvutuka, kukwenda, président ya ke vava, ya ke tambula trop. Mais be me mona grande victoire ya me katuka kubaka. Hein? Diplomatique, s'il vous plaît. Guerre ke mana sans que Fatshi kubula munduki. Ata a tuba au moindre escarmouche. Mais oui, mampinga toza na yango na Congo. Mais tosalela te. Diplomatie oyo ya kovoyager wana. Lelo bato ya voyage bakangi minoko. Ye oyo avandeli bango na kati ya mboka. Ozolanda? Nani azoloba lisusu? Oyoka président de l'Amérique, Donald Trump kubula ntulu, ke tula ye beto ke Congo. Be bika mavanga na beno sambu Congo ya beto fwete tomisaka ve bwala ke beba. Diplomatie ya Fatshi. Ka nge tuba mbuta, nge ke kwenda, nge ke vutuka. Ngwashi, mu ke kwenda ve samu na kufwa ntangu. Mu ke kubaka bamayela mu fwe kutomisa Kikwit. Kikwit ke beba samu bantu ke gouverner Kikwit jusque-là bo za nganda ve. Successivement, bo ke ba nombrilistes. Mu me swa nge awa. Mu ta sumba jeep ve samu me kuma mfumu. Mais mu zaba nki muti bo ke sumba jeep, me sumba-sumba yo déjà. Mu ta kuma na mapangu ve samu me kuma mfumu. Mu me sumba mapangu avant. Mu ke na mfunu ya kima mosi. Nki mu le sala na Kikwit. Et non, mu sosa kuyala na Kikwit samu mu baka pidi ayi. Yina ye beto ve. Mais kuwakana ya mpa, ke dibansa ya mpa. Yo ke luse ya mpa. Nge me tuba makambu ya luse ya mpa. Nki luse, mbuta? Luse ke musindala ya beno bana Kikwit ke na nganda. Be ke mona, bankaka ba kufwa ku Mputu. Mais nge ya ke kivutuka bubu, mbuta. Nki luse ya mpa beno kupesa na Kikwit? Bo ke binga yo évolution, bonne évolution. Bu wa mwena 60 ans, me butuka na Kikwit. Avion yango kuva bwaka na aéroport wana yina ya Kikwit. L'ancien Congo. Mu me butuka, mu kuta aéroport. Mu me kuma na 60 ans, ka yo yina mosi. Bantia nyonso kuluta na kimfumu. Nki luse bo me yambudila Kikwit? Kele ve. Ata luse mosi ve, ngwashi. Banzo ya nyanga kele. Mpila bo ke teka mapangu, sans kutala nkutu mpila Belge kusala ba plan. Bo me fwa dia bwala na ku retour en arrière ke kuyidika. Luse ya Kikwit me beba mingi. Nge ke landa? Nge ke landa? Kana nge ke luta na zulu ya Kikwit na mpimpa, nge ta mona ve kima. Noir. Mwinda nkutu Belge kuyambudila beto ke dia ve. Luse me fwa. Mais me katuka kuswa nge ane luse ya mpa. Yo ke vanda na bon développement, bonne évolution des choses na vie. Ka nge me kwenda na Paris, nge ta kuta yina uva Lutèce, Paname, na kati ya masa. Nge tala nyonso ya ba roi kutunga. Nge ta mona nde ceinture ya zole me yikama. Nge ta mona ceinture ya tatu me yikama. Nge ta mona ceinture ya iya me yikama. Nge comprendre? Ti nge kuzubaka A86, na Nationale 101, nge comprendre? Ya ke pesa dernière périphérique, ceinture ya Île-de-France. Bwala ke vanda na projet ya déploiement, ya urbanisme. Luse ya mpa le kwisa ve, yo kwisa, yo banda kusala bisalasala sans kutula projet. Alors na luse ya mpa, munu yayi Joseph Kimpiabi, mu ke songa nge, depuis me niataka awa, mu me yindula Kikwit dans 1 an, dans 5 ans et dans 35 ans pour fêter 100 ans ya indépendance. Nki évolution beto le pesa na aéroport na beto? C'est pas normal, bantu ke na ba mbongo na bo, bo ta kweyaka na bus. Bo banda kusouffrir na ba jeep. Nge zo kwenda voyage ya 3 jours na Kinshasa, nge fwe ba jeep. Nge tala dépense ya jeep, 300 dollars. Voilà. Mais le vanda na avion, Kikwit Kinshasa, 50 dollars. Kinshasa Kikwit, 50 dollars. Nge tuluka, mpangi na nge uba nge na voiture, nge dépenser ve. Luse ya mpa, quelle évolution ya aéroport na beto? Nki muti beto le faire évoluer aéroport? C'est pas difficile. Munu yayi, kana mu ke mfumu ya bwala ya Kikwit, mu fwe va courageux. Nge comprendre? Bayina nyonso me sumba mapangu na aéroport, mu ta buka. Kana l'État kuvana na erreur, beto ta condamner l'État, apesa bo ba ntoto bisika nka, bo libérer kisika yina. Mais kana bo bantu vana na erreur, perte. Il faut kuvanda na conscience que beto fwe protéger ntoto na beto. Mabengi uva kuna ve, banzo yina nyonso mwa tulu mapangu, si bo ke zaba ve nde masa ta kule, nani me sala ba caniveau ya masa, tout ça? Eh ben, nge ta mona muna masi, mabengi. Sala masa ke luta na ba balabala, ba balabala ke sala mabulu, mbasi yo kuma mabe. Luse ya mpa le sala bima yina ve. Luse ya mpa, ville ya Kikwit, nki muti beto le faire évoluer yo? Est-ce que nge zaba na kati ya Kikwit beto na building ve? Gratte-ciel. Est-ce que gratte-ciel ke na Kikwit? Gratte-ciel kele ve, à part ba yayi bengenge tunga. Mais nga yo kuta na plateau. Nga na mona na plateau banzo ya l'époque belge. Mais époque yina, Belge kuzabaki kuma sala pili na sambu place kuvanga yo. Mais bubu yai, nki mutindu beto le transformer place yina kusala multiplication ya espace vie? Ozo comprendre? Pesi na nga, nga ke sa benga nga l'architecte intérieur. Nasala polytechnique na campus 3 ans. Donc naza mutu nazoyeba nini nalingi. Mais eza facile te, soki ozwi projet oyo nga naza na yango, olakisi peuple, olobi peuple, muke swange, konsu nzonge ta kota tuba oui. Mais bubu grand problématique kele, mbuta. Mode ya kukuma mfumu na Kikwit bubu ke na peuple ve. Non. Peuple luku bulila JDK maboko, peuple luku ndima mabanza ya kuwakana ya mpa, Yo na, mais peuple. kukuma na kimfumu na nge, yo ke luta na ba combine, yo ke luta na ba tunnel, mu zo songa nge. Ba couloir. Mu zo songa nge bien. Nki mutu nge zo tula peuple na Mais yo na mu ke zo songa nge. Peuple ke souverain primaire. Beto me yimba yo na mabengi. Muntu ke fwa bwala ke souverain primaire. Peuple ke souverain primaire. Asa ni nki kana neti yo ke bo ba circuit politique. Kikuma ngi bo ke salisa élection. Ah, mais beto kwa na niveau local yo kele ve. Mumbadi ke kukuma maire de la ville ke peuple kupona yandi ve. Mpangi Léonard Ashibome me katuka. Mpangi Léonard me katuka. Ah, vieux Léonard. Peuple kutula yandi ve. Vieux Léonard. Bubu beto na mpangi. He, abengi ama ke peuple me tula yandi ve. Non, mais tuba na vieux Léonard. Voilà. Nge mwa vieux Léonard. Oui. C'est mon grand frère que j'aime beaucoup. Oui. Mais ti bubu beto solulaka. Et pourtant, je l'ai combattu. Ça, c'est un démocrate. Le vieux Léonard, c'est un démocrate. Il a étudié, il est démocrate. Moi, j'ai dit, si je suis maire de Kikwit, Kikwit sera une ville hygiéniquement propre. Si je suis maire de Kikwit, Kikwit sera une ville où l'air sera propre. Ba saleté ekozala lisusu te. Kikwit ekozala développé. Si je suis maire de Kikwit, eh ben, diaspora nyonso banda kutuba nde, mais Léonard, ya katuka, mwana ya kubaki kisika. Voilà. Mais mu tuba ve projet. Mu tuba kaka. Mbanda yina nde projet, yebe projet yo kele. Yo kele. Ya transformation ya ville nge pesa luse ya mpa. Bon, toluka nani toke na Camp Commune. Camp Commune. Camp Commune. Est-ce que yo oyebi eza réserve ya embellissement ya ville ya Kikwit? Camp Comines ya Imosha. Est-ce que yo oyebi que c'est ça qui devait être le centre d'affaires? Na ce plan, na plan ya Belge. Mais oui, mais c'est toujours d'actualité parce que eza mabele ya l'État. Ok. Le stade n'est pas à côté par hasard. Le marché n'est pas à côté par hasard. Le centre de foyer, machin n'est pas à côté par hasard. Et quelques habitations de ceux qui sont là ya l'État n'est pas à côté par hasard. Ceux qui n'ont pas d'idée, babandi koteka bandako entre Pumbu na Camp Comines. Vous comprenez? Wana eza erreur. Il faut kozonga ko-interroger banka. Idéologie nini bakabelaki bino? Sana na bwala na beto yayi. Beto ya na be mene ya beto ke zaba nde Kikwit ke bwala nsaka ve. Mais beto ke kingaka ngunga na beto sa beto tomisa Kikwit. Mais mbuta, mbasi ba raison ta vanda ve nde ville ke na ba moyen ve. Mbongo kele ve samu na kupesa luse. Muke yula nge, muke yula nge. Samu kupesa luse ya mpa na Kikwit. Yo na muke yula nge. Awa nge me kwisa awa, nyonso nge me mona transformation, est-ce que ville me pesa mpe ata un cas? Dibanza kele, inki nge le sala samu na Kikwit? Mais kusosa ve Kikwit kusala kima samu na nge. Beto bayayi. Nous, beto ke kwenda toujours de zéro. Saint-Esprit afungolaka biso ba porte bisika il faut tozwa. Po peuple asepela. Bon, mbuta. Vous comprenez? Mbuta, lolo la feti. Inki bubu Kikwit fwete sala samu yandi abaka mfumu ya mpa? Mfumu ya mpa. Mabanza ya mpa, ya ke zola kupesa luse ya mpa na Kikwit. Mais yo ke difficile ve. Yo ke difficile ve. Nge mona ba mfumu ya mpa bonso ba beto ya. Hein? Nge ta mona beto na bidimbu. Est-ce que mu kwisa lomba muntu mosi mbongo nde pesa mu bidia, mu sala bidia? Bakuluna ya nge mona. Bo ke longuka kisalu nyonso beto ke sala, beto ke futa bo. Sa bo tina ve. Nge me mona na wapi centre de formation ya Kikwit ke futa bantu mbongo? Ah, mais mbuta, muntu Bon, muntu aka nzombi, muntu aka zamba. Ke za ba présidence de la République ve. Beto ta kota kuna nki mutindu sa beto longa. Sambu mbongo, beto futa bo. Bepesa beto mbuta Joseph ya yala Kikwit, sambu ake na mabanza ya mpa, bon, ezo pesa luse ya mpa. Bon, nge mona. Beto ta sala nki démarche? Nge mona mpila nge me kusu tubila mu bubu ya wa sabitu sa, mais ya nge na kusala si, mfumu wa bwala ta mona yo. Oui. Nge me sala déjà quelque chose. Nge me landa. Tala. Kilumbu mosi beto na Bercy. Beto talaka papa Wemba nini kota na chipoi. Yo va ve programmé. Papa Wemba bo kota na chipoi, yo va ve programmé. Mwe yula nge. Banda kota na chipoi. Nki kwa ku? Nki kukota na kishika bosa bosa ni. Na muncha ya ke mérité beto kotisa na nki? Na chipoi. Nge ta bo kotisa na nki? Sambu bo mona nde, ya ke vraiment roi ya rumba congolaise, bo songa na monde entier nde, beto me nangula nsana kusonga beno, bwala na beto ke yandi, Afrique ke yandi. Nge mona peuple, kana me comprendre richesse ake no, ya le tombula muntu ina me zola sambu muntu ina ke sala mambote. Mu ke zola ba bima flatterie ve. Ka me sala ve kima, kutangila mu zina na mu ve sambu nge flatter mu ke ve. Mais ka nge mona mu ke sala mambote, bonso Yezu, tubila mambote mu ke sala. Nge comprendre? Nge le tuba ve nde, kimfumu, yo ke na ba bureau, gauche à droite. Non. Mais nge fwe vanda mayele. Combat kana yo ke combat nge fwe livrer yo na quatre terrains, livrer yo na quatre terrains. Ka yo ke na un terrain, livrer na terrain. Ka yo ke na 10 terrains, livrer na 10 terrains. Sambu nge kuma kishika ya nge fwe tomisa nki? Bwala. Mbuta, merci. Mu ke zola beto chuter parce que ntangu ke ntangu. Mais na luse ya mpa, mu ke na kima mosi mu ke zola yula nde: est-ce que bubu, mbuta, ti nge ke tambula na Kikwit, nge ke na kucomprendre ve nde Kikwit ke na problématique ya morgue? Kikwit me kuma nene. Mais beto ke na problème ya morgue. Ba mvumbi me kuma bonso sasaka ya buka lelo, lamba lelo, faute de moyens, faute ya ba place ya morgue hôpital général. Na luse ya mpa, projet ya morgue kele ve awa na kuwakana ya mpa? Ata mpila nge ke kwisa na kusala kingolo-ngolo. Nge luku nata ve nge tula ata na hôpital général référence ya zole na Kikwit 2, nge luku pona ata na Kikwit 3, mais l'essentiel, yo meka mpi kupesa espace na yayi ke na hôpital général. Bon, nge mona, na luyantiku mu songa nge, kutambula na conjoncturel ke bien, mais yo ke mbote ve. Bon, yo ke mbote, mais yo ke mbote kibeni ve. Pourquoi? Parce que yo ke va ve na projet d'avenir. Beto na kuwakana ya mpa, bo me lomba munu, en tant que mwana Kikwit, mu sala chemin ya campagne, hein, mu ciblaka ba institution ya Kikwit. Entre autres, l'hôpital. Na lweka hôpital kuvana ravin. Nge comprendre, hein? Mu kwisa tii na centre de formation professionnelle. Beto kwenda tii na monument, beto sala nyonso ya sala kusonga, voici Kikwit, mais voici les choses qui peuvent faire évoluer Kikwit. Nge comprendre, hein? Beto kuma tii na mairie. Mpangi ya son excellence conseiller spécial du chef de l'État en matière de sécurité, Eberande Kolongele, kulombaka. Ya mona hôpital. Bubu yayi hôpital ke kuma le grand hôpital régional ou provincial. Et mpila bo ke tunga yo, yo ta vanda doté na morgue mosi, le accueillir pendant plusieurs années tous nos morts. Voilà notre action. Une vulgarisation faite par les fils du pays. Hein? Et dibengi yina beto vanda, beto bula makulu de l'hôpital jusque na dibengi yina. Kishika beto telemaka, yo kuma dibulu. Bubu ya dibengi, bo ke na kuzika. Yo me kuma déjà, yo ke na kuluta avenue Wamba. Kuzika, hein? Bonso nde dibengi va pana ve. Yo ke na kuluta déjà avenue Wamba. ITPK nkutu, kukota na kati ya dibengi, ITPK me banda kuretrouver ntoto na yo. C'est ça le travail ya kuwakana ya mpa. Nge comprendre? Munu mu ke zola ve mu sala kisalu ya conjoncturel. Conjoncturel est éphémère. Yo ke bonso ka mwa mbwetete, yo ta pelo waluka. Conjoncturel ke éphémère. Il faut kuvanda na structurel, projeter quelque chose pour un avenir, quoi. Nge comprendre? Donc, zaba nde na kuwakana ya mpa, samu na luse ya mpa, beto ke projeter kucréer centre d'affaires ya nene, samu na région ou province na Kikwit, kishika ina kaka ya mu me katuka kutuba awa. Ya kuvandaka prévu pour le déploiement futur ya Kikwit. Alors kucréer mpi Melrose Place ou Saint-Denis na Paris, na niveau ya ba institution ya Kikwit kele, pour loger dignement des gens. Bo katuka na plateau. Kana nge me katula ba institution na plateau, nge tula bo na centre d'affaires. Ntangu ya bo me créer vide kuna, nge créer bwala mpa. Yo pesa luse ya mpa. C'est ce qu'on va appeler la carte postale de Kikwit. Ebuna problématique ya zandu? Non, nyonso ke prévu. Kikwit ke na zandu ve. Non, nyonso ke... Zandu na beto ke binga Grand Marché bubu, ke ya ba 1800. Bubu yo ke représenter. Non, nyonso ke prévu. Kikwit ke na ba zandu. Zandu ya Grand Marché, il faut ku faire évoluer autrement. Nge ke comprendre? Comme yo me kuma neti vétuste fioti, beno le mata na niveau samu na zandu ya Grand Marché. Ville Basse ke na zandu. Oh, Ville Basse, Ville Basse, yo le vanda mpi na zandu. Ke lupangu ya Takizala, bo... Non. Bo ke ba locataire. Yo ina nge mona. Nge me toucher place mosi. Bon, nge me tala. Bonso nge twa Kamitatu. Yo, Kamitatu, HK ke Takizala. Takizala, lupangu. Sa nki bo me teka Hôtel du Kwilu? Ina ke makambo ya famille. Nge mona bonso kima ina bo le teka ve. Sambu yo kele emblème ya Kikwit. Problématique ya ville ntete mu ke yula ke Ville Basse ke na zandu ve. Bo ke... Mais oui, bo ke futila na lupangu ya Takizala. Bon, ina nge mona. Munu bubwai. Ba mfumu me luta kwa. Non, il faut simplement kusosa kishika kutula yo, kusosa kusumba, kana be le ku exproprier, be solola na bantu, be le tekila l'État, apesa be kishika nkaka. Mais zandu ya Grand Marché fweti vanda. Zandu ya Kazamba fweti vanda. Zandu ya Kambi Kobo kwa bo ke zo teka fweti vanda. Et puis kwaku mpi na suka ntima kwa, il faut créer un grand marché à l'arrivée dans notre zone. Kaka na rythme na ba autochtones, ba rythme ya ntama, ya bisasa, ya ba... Non. Ou bien zandu... Non, moderne. Luse ya mpa, luse ya mpa ke zola ve kutuba, tuba zandu ya marking. Voilà. Ntangu no ke révolu. Bubwai zandu fweti vanda dans le temps na beto. Nge zaba munu, dans un an, mu ta diadia sasaka ve ya bo me ko sumbila munu bo ke tuta. Sasa kina. Mu ta tuta yo déjà, mu tula nge na sachet. Bo me buka yo bubu, bo tula na sachet, bubu nge sumba, bubu nge dia bubu. Mais plus jamais nge ko sumba yo pigiri. Nge za sa nki? Sa nki? Beto na kwenda na monde mosi. Ba anticorps na beto ke na ku subir changement. Yo ke na besoin ya plus de propreté. Ke na ba maladi ya nkaka na Kikwit, beto va vivre ve awa. Beto me kuma kubela yo, samu beto ke comprendre ve nde mingi me changer. Beto me bikala kaka na kintama. Beto me bikala na kintama, mais autour na beto makambo nyonso me sala nki? Ke changer. Na kintama lu, dititi ya ye nkisi. Matiti nyonso beto me manisa. Nki mutindu beto le continuer na kintama? Nge comprendre? Nge comprendre. Donc, yo lomba évolution ya mpa, hein? Sambu hygiène na santé ya bantu, hein? Yo kwenda mpi na bumosi, quoi. Matondo mingi mbuta, mu ke mona Montréal ke na kusala ba signe ntangu ke ntangu, mais beto me vanda na mingi ya kutuba, parce que ke na ba place ya nkaka nge me bika beto na mpimpa. Bonso, nge me tuba makambo ya culture, Kikwit ke na ba grande salle ve ya ba production, nge me tuba makambo ya jeunesse, Kikwit ke na kifulu ve, ba stade kele ve, nge me tuba makambo mingi, mais nge ke mona nde beto me bika kaka ba vide na ba vide par rapport ya luse ya mpa. Mu ke zaba nde nge ke zo tina beto mwa bilumbu, nge lukusonga na bana Nsemo na nge ke vutuka, beto baya ntangu ya ku compléter ba vide na me bika. Na munu, mu ke zolaka mu tuba nde mwana nkombo kuvanda mwa loyenge-loyenge, nsuka na yandi ya ke suka na ba nkunia tia, ke bambuta mpila bo tubaka. Mu ke bika beno na maboko ya Pasteur Joseph Kimpiabi, a kabwana na beno na ndinga na yandi ya nsuka, mu ke zaba nde yo ke ya nsuka ve, parce que na nsuka samu na émission ya bubu. Na munu mu ke pesa beno nyonso matondo, merci mpila beno continuer kupesa beto confiance, merci mpila be ke landa ba émission na beto ya Nsemo. Beto ke vanda ve samu na kufinga bantu, samu na ku s'attaquer personnellement na bantu, ke kaka bangindu, mabanza ya mpa, bamfumu ya mpa, wakana ya mpa, parce que kumosi beta kwenda na ntwala, beta tula ka na kidakudaku samu Kikwit kukwenda na ntwala, parce que beto nyonso cheval de bataille na beto ke nde Kikwit na beto kubaka luse ya mpa. Yo baka elongi ya nkaka, Kikwit na beto kukwenda na ntwala. Zina me lumba nsalungu, mais kana bantu ke kwisa, bo ke mona bantu ya nene me toma na Kikwit, bazina ke mingi beta tanga ve, mais bo ke yina, bo ke vivre na Kikwit, en tout cas, bampangi, yo ke Kikwit ya nsoni. Alors, beto, combat, cheval de bataille, ke nde Kikwit kubaka luse ya mpa. Oyo na beto ke sala ba émission ya ke pesa beno ngolo, ya ke pesa beno mayele, ya ke pesa beno ngindu ya Kikwit ya bubu, ata nge katuka wapi nge ke kwisa nge zaba nde non, mu ke kuta Kikwit na niveau ya munu nata ditadi na munu awa, samu Kikwit kukwenda na ntwala. Donc, merci na Benjamin Antosi, le vrai mwana Lusanga. Merci na mpangi Senek Bilo na Italie. Merci na famille Lumenga nyonso, Mami Sele Lumenga, le roi Carlos Bunga, na la reine Clara Bunga Lumenga. Merci na Aaron Samuel na Chimel. Merci na ya Koko Ilaka Kinwa. Merci na Mama J, Elvis Santos Lumingu. Merci Mbuta. Merci na Pasteur Jean-Pierre Makima. Merci na Mbuta Peter Kinwa, merci na Vincent Kinwa Montréal, merci na bampangi nyonso ya me landa Nsemo TV. Beto me vanda na mpangi Joseph Kimpiabi, ya me pesa beto mayele mingi, ya me tuba makambu mingi bubu, ya me baka mayele, ya baka, ya ta baka yo mpi na mpila nandi, abaka, mais beto kaka ndinga ke kaka nde kuwakana ya mpa, bangindu ya mpa, donc mabanza ya mpa, beto pesa luse ya mpa na Kikwit, beto vanda mpi na bamfumu ya mpa ya ke accompagner bangindu, mabanza ya ke pesa luse ya mpa na Kikwit. Merci Mbuta, mu pesa ndinga na nge, samu na ku chuter. Bampangi, na mu mu ke na kiese mingi ya kuyamba diaka Nsemo TV, télévision na beno be ke tala na bambanza nyonso, beto ke na mpangi Vincent Kinwa, beto ke na mpangi Mignon Sanga Nsam. Voilà, donc bubu ya beto me bula dia masolo ya Kikwit, beto me banda kukanguka mwa fioti na kusonga quand même nde beto ke tuba ve kutuba mpamba, beto ke na ba projet. Ba projet yango mpi beto ke tuba kaka ve, me bika ba projet, beto ke mpi na kusala na kubasisa yo na ntoto, yo ke monana mpi. Alors, beto ke na mfunu kaka mosi: kuwakana ya mpa, dibanza ya mpa, luse ya mpa, mfumu ya mpa. Bwala na beto ta kwenda na ntwala. Mu ke pesa famille na munu nyonso, famille Kimpiabi mbote. Mu ke pesa ya munu nkento Irène na bana na munu nyonso, Joseph, Mathis, Noah, na ba yaya nyonso ke na munu na Kikwit awa, mbote. Mpi mu ke pesa na église na beto CCP Kikwit, ba membre nyonso, mbote. Mu ke pesa beno mpi bampangi nyonso ya diaspora na bana Kikwit nyonso, mbote mingi. Beto nyonso beto vanda bumosi, politique kukabisa beto ve, mais yo vanda opposition des idées. Et puis en même temps, beto zola ntete bwala na beto, beto vutula amour ya bwala na beto na kisika, yo ta kabisa baluswaswanu nyonso, bakukabwana-kabwana nyonso. Voilà ba pensée ya ke nata beto na ntwala, samu beto kuka kutomisa bwala na beto. Nzambi kutanina beno nyonso, et que mon Dieu vous bénisse, Père, Fils et Saint-Esprit. Merci beaucoup. TV, Nsemo TV, kibansala bambuta, kibansala bambuta. Mu mbuka mema, mu mbuka madioko. Kibansala bambuta. Ngoma ya